Kaia? A pati nei e ne pati, ne pati. Pe tamala koe loko. Ia la e pati masi. Te A te, e pule loa ne ko te vaka e tala mafea. E se au iloa. Ao. Ao, kae i au e hai. Ao, i au e hai me au e fetaui na ma Felisia na fika e taku mai ni a pa ne papa mo mea moe a ko poti ai la mea na. Ia si la ko poti. Pela, ana mea moe a ko poti ko segi atu i te vaka la e fai mea nei ia ne. Ka hei lo ma fe tasi te po moe, pela. Maua ga tasi trip penei konei. Tapa, lia kae loa fala. Ao, e kiu loa kua tae. Tenei fanakau peipei ata i te maneapa. Ao. Mo te tai oki la tatou ko safe uagina e loa. Ke a? Ao. Tela. Koe la e pule i loto nei ne, ke fano mau ki loto i te maneapa o Fakalogo mai koutou. Ako lo kalo. Tualisi tenei ne? Au nei e taga. Tapa te akoroti me toku liva i loto. Ui, sipilo te mea nei, maku la e va. Ei, me ne lomi, me ne peni. Tona e au mea luki. Ia. Taeao ano la ko ki loto. E se fakaala nei taeao nei. Ko latou loko nei. Io. E se fakatele hai. Io. Sala mai la nei au te loki. Io. E kana o te ata kua tai fete. Te tai fale, ko he akoga? E a? Se isi akoga? Io. Ia. Io, ko koe ko te tino tu i te taeao nei. E se fakatele i te aso nei. Ia. Ia. O, ave send matou ata, ata pali ke post pelā i te Facebook. Ata e leli. Tapa na te tai la e masa ki ne. A te tai e masa ki loa. Faeoga he vau ne? A o tena fala. I ne chapel. I ne chapel e.